Allahu akbar. Kullu nafsin zaiqatul mawti. Maayataa ko Allah. Kullu nafsin zaiqatul mawti. Allah wi'i kala ko tagi ko waɗi fittaandu ko ko lelotoo. Bani Aadama en ko ko lelotoo. Leɗɗe ko ko lelotoo. Daabaaji ko ko lelotoo. Hannde mi miccitiima gorko Baajuru. Debe, Debe, Debe. Ko nden ɗo jabbu kanndo illitte. Mo firi Samba haa mo fala moƴƴe ndewnaari, Amadou Jige leliima. Jamɓe moolee Allah, taɗo koɓɓe moolee tonndu gaawal. Jamɓe conngi cori, taɗo koɓɓe conngi nanngi. Gorbal Kombose Ñaga laatiima ganninke. Jamɓe conngi cori, taɗo koɓɓe conngi nanngi. Huunde fuu ko sonngunoo o nanngi Bamako. O nanni Gajaba Kaƴel. Ko ɓinngel leliima. Lelnde makko ɓuuɓu mo. Dono Mbulji Kombose leliima. Dono Hama Cumel Kombose leliima. Dono Hamma Dalla leliima. Dono Moribo Dalla leliima. Duuɓi 40 e duuɓi 9. Karawaas ko gooto ko yiɗi fof fewni nder Mali. Gorko Japon, gorko Allemagne, gorko Paris. Gorko Tokyo, gorko Amérique, gorko Hollande, gorko Japon, fuu kaake mo nanni Mali. Gouvernement Mali woyi, tuubakooɓe ngoyi, commerçant en ngoyi. Gorin Kumba Jige leliima. Gorin Fatou Ndiaye leliima. Ndewnaari Tumbu Jige leliima. Ndewnaari Kumburu Kodda leliima. Kodda jaɓɓe miñere, Kodda salii ɓureede. Kodda mo awɓe nulaani. Wujje gooto naatde aduna hoɗde makko laakara. O finde dawla, o maayde dawla. Mi Amadou Gamballa kaaloowo, Gamballa Alkaydo Hama Gurel Gasi Birama Alla Ɓuri, Garangiriyo International. O fawi kam miino junngo gila miɗo yaara duuɓi 15. Ndo hokkata kam min ujunaaji 10 10. On saa giƴam min ndokko kam miino ujunere alaa nder ceede Bamako. Alaa. Kodda leliima. Debe, yo lelnde maa ɓuuɓe. Bammi Hama Cumel, yo lelnde maa ɓuuɓe. Ɗum woni jaf. Bammi Yumma Jige leliima. Bammi Mbulji leliima, bammi Hajji leliima, bammi Sora leliima, bammi Ba Hajji leliima, bammi Neene Sire leliima. Maayde ko jombaajo, so alaa damal maa tan, daña damal goɗɗo. Ko ɓinkooɓe. Ñiiwa mawba leliima. Ñiiwa mawba leliima. Mo firi Samba haa mo fala moƴƴe ndewnaari. Jamɓe moolee Allah, taɗo koɓɓe moolee tonndu gaawal. 65 e weddanaare maa 2021. Huunde fuu ko yiɗoo feewne nder Mali. Ñeeño tewo mo kadi ñamaande alaa. Alaa. Wonaa to Gamballa, wonaa to Hammadi Kakoro. Dono Kumba Hatta leliima. Dono Mamadou Hasana leliima. Taani Karo yuuri ko taani Faate Karo. Gwaane Faate. Fadum Faate, Hammadi Faate. Gwaane Faate jibini Takar Gwaane. Faate maa ko Demba mo Takara. Taani Gele, Demba Faate Gele. Birama Gele, Demba Gele. Dono Fusen Hasana leliima. Dono Amadou Kombose leliima. Dono Mbay Kombose leliima. Gorbal Kombose Ñaga, yo lelnde maa ɓuuɓe. Dono Innde Kombose, yo lelnde maa ɓuuɓe. Dono Mbulti Kombose, yo lelnde maa ɓuuɓe. Dono Hama Cumel Kombose, yo lelnde maa ɓuuɓe. Ndewnaari Mamma Nanna leliima. Ndewnaari Soya Hacci leliima. Ndewnaari Mandi Kombose leliima. Ndewnaari Innde Kombose leliima. Ndewnaari Kuburu Kodda leliima. Maabuuɓe ngoyi, hoddiiɓe ngoyi, almameeɓe ngoyi, almuuɓe ngoyi. Kodda. Dono Hasana Fari Gunde leliima, dono Amadou Hasana, dono Barema Hasana, dono Maaji Hasana, dono Mamadou Abdallah Hasana, dono Hammadi Kumba Hasana, dono Dase Hasana, dono Basuko Funeeɓe. Gorbal Kombose Ñaga, ñalannde fuɗɗata hakkunde Bamako e Gajaba Kaƴel nde, on saa wonaa kakkala fuɗɗata, alaa. Ko kanko fitti laawol haa laaɓi, sukaaɓe Jamɓe mbatti rewde heen. Dono Hama Jehe, Buubu Jehe leliima. Ɓee ñande immotoo Segu, kamɓe ngardi e Amadou Maaliki e Kane Bokar Maaliki, Gajaba Kaƴel. Ko roni moƴƴuɓe Allah ko aan. Debe, yo lelnde maa ɓuuɓe. E ko almameeɓe ɓe kaali ko tan yoni noon. Ɓe wonaa haalɓe, ñana ñeeñɓe de. Alaa. Juultaa caggal misiide, yaataa caggal misiide, fajiri daɗataa, geeƴe daɗataa, futuro daɗataa, alaasara daɗataa, sallifanaa daɗataa. Hay so mo nder avion ko tappi makko jogii. Gorbal Kombose Ñaga, yo lelnde maa ɓuuɓe. Aduna ko geɗe tati, fowtuma, e kane keetuma, e kane yiyeetuma. Ko ɗee ɗoo geɗe tati kanko o yiyaama ɗum nder Mali. Yiyeetuma ko tan no foti yiyeede, ko kanko o yiyaa. O yiyaa Mali, o yiyaa Japon, o yiyaa Asie. Debe. Wuuri haa maayi, ko sentiri mum haɓɓi. Wuuri haa maayi, liggaaki e giƴum. Wuuri haa maayi, ñaasaaka. Miñiraaɗo ñaasaani ɗum. Mawraaɗo ñaasaani ɗum. Baaba gooto mum ñaasaani ɗum. Ñaasaaɗo wayataa ko no Amar Jige ni. So miñe ñaasii ma, ñande o bokkiri sentire maa, ñande muuɗum saɓondoor maa juurto e leydi. So mawne ñaasii ma, ñande o bokkiri sentire makko, saɓondoor maa juurto e leydi. Fini ko laamɗo, maayi ko laamɗo. Taani Faate Magu Hammadi Faate, Silla Maga Hammadi, Jengi Hammadi, Nama Faatuma, Kumba Faatuma, Altina Nama, Silla Nama, e Day Nama. Silla Nama jibini Baborel Silla, Kuru Silla e Day Silla, Jamu Silla, Bintu Silla e Faati Silla. Hammadi Boobere gaañi Boobere, ko ɓiŋngel leli ma. Ndewnaari Tumbu leli ma. Gorko Darli leli ma. Gorko Sipara Sak leli ma. Gorko Bifolo leli ma. Gorko Alit leli ma. 207 article o naatni ɗum nder Mali, e nder nguurndam makko. Huunde heddataako waɗde, kono ne heddoo janteede. Ɓe peesondirtee ɓe leli ma no, ko kanko heddinoo. Gorbal Kombose Ñaga leli ma, ñiiwa mawba. So a nani ñiiwa mawba nder wuro ko kanko. So a nani ñiiwa mawba nder leydi ko kanko. Anndi Aamadu Jige ko gouvernement Mali. Anndi Aamadu Jige ko tuubakooɓe. Anndi Aamadu Jige ko fonctionnaire en. Anndi Aamadu Jige ko laamɓe. Ɓe ne nganndi ko woni. Ko kanko nani intérêt nder Mali. Mo firi Samba haa mo fala moƴƴa ndewnaari. Yo lelnde ma ɓuuɓe. Maayɓe e jamɓe duwaɗi maa ma de. Kala ko yalti Gamballa duwaɗi maa ma. Maayɓe e wuurɓe. Yo lelnde ma ɓuuɓe. Hol jaltuɗo galle Gamballa, debbo e gorko, mo ñaamaani nafa Aamadu Jige? Hoto woni? Alaa, ɓee ɗoo rimɓe ndokkata tan ko ŋeeñɓe. E so a hokki ŋeeño tan haalan. Won ɓe ndokkata ko asan ubba, ɓe njiɗaa yalta boowal. Alaa. Ɓurɗo tamma ne heɓa tamma, potɗo tamma ne heɓa tamma, yalɗo tamma ne heɓa tamma. Kanko ɗoo heɓi tamma de, Gajaba Kaaƴel tini. Kamiyoŋaaji gawri ne njaha Gajaba Kaaƴel, opitaaluuji o darni Gajaba Kaaƴel, o darni vilaaji Gajaba Kaaƴel. 1986, ñande misiide Gajaba Kaaƴel udditi, pentitaaji ko ɗiɗi, pentiri Alla kana pentiri galle Aamadu Jige. Gaɗa Hayre Maalik ana anndi ɗum. Ɗum wonaa haala ŋeeño de. Haalta ɗo ko mi Aamadu Gamballa. Mi hulataa, mi fenataa, mi janfataako, mi waɗtaa rekkile. Ko ɓiŋngam leli ma. Ko ɓiŋngam no mi hutaaki. Neɗɗo no waawi ɓamde ma subaka, telli ma alasara. Dimo no waawi ɓamde ma salli fana, telli ma futuro. Min o ɓami kam mi haa o maayi. Huunde fof ko yelte makko haa mi maaya. Mi Aamadu Gamballa, min e batte mum. Bammi Sora leli ma. Hama Cumel Kombose, ɗum woni jaf. Seɓɓe mbii peram pay, tombin pay. Boowal nani, aan e miñe en. So feewi, yimɓe ne ndaare. So boni, yimɓe ne ndaare. Kanko e Tumbu ko ɓe ɗiɗo, kamɓe ɗiɗo. Ko rewe ma an ɓuri 15 gorko. Ko rewe ma an. Ndewnaari Neene Sira boowal nani. Ndewnaari Madi Gunde Sooya boowal nani. Ndewnaari Ba Hacci boowal nani. Ndewnaari Neene Sira boowal nani. Ndewnaari Hajji Neene boowal nani. Ndewnaari Mbuldi Togora, Mbuldi Kombose boowal nani. Hama Cumel Kombose. Gaɗa Hayre Maalika jottan de, kono ƴeewa on de. Aha. Kanko e Tumbu ɓe nguurdii, ɓe maaydi. Neɗɗo anndaa hakkunde maɓɓe de. Alaa. So a wii aɗa anndi hakkunde maɓɓe, a feni. Koɓɓin koɓe on nduwanaama de. Hakke ko woni Bamako, hakke ko woni Jeema, hakke ko woni Nofaji, hakke ko woni Ɓulal, hakke ko woni Gajaba Kaaƴel, hakke ko woni Segu Garna, hakke ko woni Segu Penjela. On nduwanaama, ñiiwa mawba leli ma. Jebe, ndeysaane. Gorko Baajuru leli ma. Makka yo Bamba Sire, Hammadi bambi tellinaani, Hammadi hokki funtaani. Kono nin kele kamanku naani, baana ngoro sagona, baana ngoro ñamana, baana ngoro suncena, baana ngoro jogoranga, baana ngoro daabo. Kuccumo taare mundunu. Ko on taare mentete, ko on taare Aamadu Jige heɓi. Dono Hambuso Hammadi leli ma, dono Joolaane Hammadi leli ma. Dono Bambi Hambuso leli ma, dono Tuguse Hambuso leli ma, dono Inna Hambuso leli ma. Dono Ciya Hambuso, yo lelnde ma ɓuuɓe. Gorbal Kombose Ñaga, gorbal daɗo yooɗa, gorbal datto yooɗa, gorbal ñaaƴe yeeɓe. So fenci e nder 100 gorko, wiyete ko Aamadu Jige en nana ngara, ma walla Aamadu Jige en njehi. O finde ɗum, o mayte ɗum. An kay so ŋeeñɓe kaalane ma an ngoni fii surnalleeji. A hawrataa e makko nder batu jamɓe, abada. Kaalata e Aamadu Jige, nde ñamaande heddo makko a feni. So o yoɓaani ma ɗon, to weeti subaka o yoɓete. So tawi ko jamma, so weeti subaka o yoɓete. So tawi ko ñalawma, so jamma ari o yoɓete. Wuuri haa maayi, ñaamdaani maaydaani lonngere ŋeeñɓe. Wuuri haa maayi, maaydaani ñamaande ŋeeñɓe. Gorin Kumba leli ma, Gorin Faatu leli ma, Bammi Neene leli ma, Bammi Hama Cumel leli ma, Bammi Sora leli ma. Nari, Gorbal Kombose Ñaga. Ndewnaari Kuburu Konde leli ma. 49 ans de pouvoir. Ñalaande kanko heɓata tamma de ko nden tamma weli. 65, Abidjan, Mofti, Bamako. 77, ñande o naati ɗo Bamako ɗo. Ko kamɓe worɓe njeegomo njehi Morobiya. Ñande ɓe njetti Morobiya, worɓe njoyo ɓe ndenndi camion gooto, kanko gooto o soodi camion. Nden o wadda ñalawma hannde. Haa o maayi, giƴi ko enen ndidda mo kettaaki mo. Gorko joom sentir leli ma. Gorko joom dadugal leli ma. Gorko joom soobe leli ma. Gorko joom kuuraasi leli ma. Gorko mento tamma leli ma. Gorko jeeƴiiɗo suudu baamun leli ma. Te gooto naati aduna hodde makko laakara. Koɓɓin koɓe on nduwanaama. Koɓɓin koɓe on njaaraama. En keɓitoraama ñiiwa mawba. Yalla hokku en lomto Aamadu Jige. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min haaɗa ɗo. E debe.